سلام علیکم بیننده‌های عزیز، ولا خورد شما گیلکم، کانال طنز گیلکه فراموش نکنین، سبسکرایب کنین، لایک کنین، شیر کنین. خیر ببینین. به خاطر امی زلزله کمکی به حق ما دعا کنین. تشکر از شما. کجی جان، عباس جان، اینا به شما برنامه اجرا می‌کنن. امینار فراموش نکنین. فهمیدین؟ کجی جان، چی گفتنی داری؟ گفتنی خاصی نداریم. از بیننده‌های طنز گیلک ما خواهشمندیم که کانال مار سبسکرایب کنن، ما را فراموش نکنن. عباس جان بیاین، شما هم کاکا بیاین. عباس جان بیاین بشینید. شما چی خواهشی دارین از بیننده‌ها؟ خواهشی که نداریم، ما اول به اینا سلام داریم. ما به همی سختی، سی که مال پر خاک ما برنامه ثبت کردن نباریم. لایک کنین، سبسکرایب کنین کانال یوتیوب طنز گیلک. آفرین. خوبه. اگر یار مرا دیدی به گوشه، بگو کالای نو خور بپوشه. آی اگه پرسید که گی لگیشته شده، بگی به غم‌های لیلا پلوشه. های هی نازنینم، به هر جا پا گذاریم زمینم. های سر دست تو را زلزله شد.